Sakamki khülang labah. Mahne ching main role ching abo sakamki. Ju ching abo nü isanü aniki busba. Tale ha ching abo first number 1 ching, number 1 ching abo ju nü isanü aniki bale sho. Early preparation de thanyela. Isa alomi shi preparation. Alomi shi preparation isanü theme ki khabanü. Preparation for decoration, preparation for edible things, preparation for family gathering. Oh, harbo ha. Hanangde akta, alomi shi prepare thsükhi ju isanü theme ki khülang ching abo khabanü. Decoration. Kheakü isanü kheak tang alala, kiulongpung alala ching abo. Isanü kheakü decoration harbo thsüde lasho, harbo thsakham cho. O, isa yo Christmas amütsan. Isa thsungkheak Christmas amütsan, alomi limro limnü Christmas amütsan ju harbo decoration thsüde labah. Kheakü isanü isa kimi kiulongpung ching abo kheakchoki. Kürümürü, sho ching larü borü isanü kheakchoki. Ükhinü, church alala ching abo changing light lang mi bale. Lek lek bahde sho shi, lek lek bahde. Decoration thsüde isanü ngücho. Alo darü bale, niubi yo barbe. Niubi yang ching thsü lalashe, mür sho larü bola. Iki atsübah, kikama, isa yang ching abo shi, isanü decoration thsübah. Akir bola arü yo, lüpung han barbe. Aha, abale abo bine. Isa kikama Christmas decoration isa room ching thsübah, ungko ching thsübah, beklang, prepare thsücho, prepare.